Teror ular piton dirasakan warga Dusun Rante Tiku, Desa Parara, Kecamatan Sabang, Kabupaten Luwu Utara, Sulawesi Selatan. Ular piton sepanjang 9 meter menerkam satu ternak sapi milik Marlis pada Rabu, 8 Januari 2025. Kronologi bermula ketika Marlis hendak pergi melihat lima ekor sapi yang ia ternak di kebun sekitar pukul 08.00 Waktu Indonesia Tengah. Marlis dikagetkan dengan satu ekor sapi miliknya yang masih berusia 4 bulan itu hilang. Setelah melakukan pencarian di sekitar lokasi, Marlis menemukan jejak hewan melata dengan ukuran yang cukup besar. Karena ragu, Marlis pun kembali pulang ke pemukiman untuk memanggil sejumlah warga. Menurut Kapolsek Sabang, Ibnu Jusman, ada sekitar 10 warga ikut membantu pencarian satu ekor sapi milik Marlis yang hilang. Marlis pun menemukan ular piton yang perutnya sudah dalam keadaan membengkak. Kebelo, Bang. Oka, kita, Bom. Eh, pella aku, eh. Nabitte kodi, Pak. Ada takon dai, ada takon dai. Ada ni kasih pimpak. Ulunna to. Ele. Ulunna to. Ulunna. Udah, udah, udah. Kalau lele polo dah. Aduh, tikuli. Bitte iyo. Aku bitte iyo. Ala, bai. Dere. Apa ri? Apa ri? Apa ri? Top global. Udi, Udi. Tama, tama, tama. Tama, tama, tama. Udi andalan. Udi. Mata pala Udi. Le, temu. Top global, top global. Udi andalan. Ah, dibalu. Top global, top global. Tataera. Mana mi? Sudah mati? Sudah mati, Kapten. Weh, ini ularnya, eh. Anak sapi di dalam perut. Eh, lapa abata duka mai, Pak, eh. Anak dulu. Hai. Nakau. Eh, natebak. Mataran, Comudi. Anak sambo. Sekitar anu ini, 7 meter. Eh, masa memang kamu? Andalan ti. Ayo kita tarik. Andalan ti kai dah. Tama ko berita, Udi. Tarik ekornya, tarik. Alerko, latiki pia. Tae mertula. Amo penao. Lerata dondo-dondo no. Ini banyak. Eh, telan anak sapi di dalam perut ular. Sapinya Pak Akibal. Inilah pembunuhnya. Iya. Anu ku moka. Tonga-tonga di Pak, wae watappa dai Pak. Ukur, ukur, ukur. Oh, kare tare anu tuh, Mas. Buangkan. Tare ulu ya. Merasa dagingna. Kasian, pesta apa mi? Pesta apa itu kamera? Meter, meter, 7 meter. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Eh, iya, sekitar 9 meter. Meter, eh, meter, eh. Yang ka? Reke. Eh, sarap. Eh, liba kam kalandona apa ti? Tekan deh nanti. Tae mertu. Tae mere daya. Alan ka dondong kalando. Anu, sungki mami Pak data nih. Burere. Tama ko berita anu di. Berita anu, Masamba Info. Ale metereo, ale metereo. Woi. Ale metereo, anu mami. Kaju. Nasa itu semua. Udi. Ala kong sampa. Sangajangkan ulunna, eh. Oh, Allah, Allah. Masih mako. Masih mako. Iya, masih mako. Iya. Eh, kami mani. Rarek tu karena sapi, eh. Batuang te sapi ate pirang bulan mi? Anu yolo ne tahu. Ompa bulan. Wah, makasa-kasa mo. Jangan dulu ya, eh. Mati wenang, eh, Pak. Ah, pitu. Tere-tere duka. Wah, ini sudah mengukur ini. Karena sudah mati. Eh, panjang pontanya ke belakang. Iya, jiji, posina. Panu ri parapai diong. Apa dia? Apa i, kallanna pallo dai. Ua, ua, ua. Hei. Dalan ya, ua, ya. Annan. Pitu. Itu selanjutnya dia. Nah, terkenal lagi, Cak, ya. Hei. Hei. Allah, Allah. Sapi, ya. Sambo. So, so, sambo, Pak. Anu, pakai pasan elang. Iya. Iya. Ore, mamasak musuh di dende di gae, tang. Liwang kan te. Dolar te. Boleh kalau anu. Ora pisau murah. Telepon itu tolong nalli. Ular piton, ular sawah. Pakande turune, minde, pakande tutulu mai. Iyo, iyo. Inde ngasang komu. Sagake rokoi komu. Korban kasihan sapinya Om Pak Akibal. Alah. Sapinya kasihan Om Pak Akibal. Natelan ular piton. Ular sawah. Bunuh ular piton. Lako kamu dukane. Lako kamu buda-buda kamu. Buda-buda kamu. Hei. Pada meissong. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Eh, ekornya. Eh, pada ka mate tu lomba lau anu, eh. Ilau sauna bombonga. Aduh, dong, Leo. Pana mujukona. Pada pandoli anunna, oh. Tappekko'na. Ini, anu ini, wae. Pabuda-buda duka aja lepana mayo. Tiga, tujuh orang yang tarik. Ale tau kaju dia orang. Sulit kaju dende ore. Iya, ore. Bayangkan ini tujuh orang yang tarik. Lengker, lengker. Mike Patamaki tvOne. Iya. Maju. Ya, aku tuh pendek bawang tuh gantangan nyolok. Oi, batu. Oh, wae, oh, pena pula deh. Apa, apa? Kere-kere. Naokoi nya, that's, that's sengdap. Eh, jago. Jago, Di. Kokuiko, Di. Kokuiko, Di. Ya. Mantap, Udi. Iya, umumnya memang. Ulo tama. Masuk. Baliangan juga laku anu. Eh, lette'na kau. Anu to, oh, kalpoppo. Alai bissai? Eh, magasa tu sapi, oh. Apa, eh, magasa tu sapi? Iya, nanti udah lagi. Bela pada kapang. Gasai. Oh, ratain kedua na to. Alai tu sapi. Alai tu sapi, alai. Alai. Weh, alai bisa di. Rarik kino mais to. Pemain itu sama itu kalau. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.